लो शा, और वई लो कांदा। हऊ सोयाबीन वई लेतो मो, मो बार बार गोकी गोकी ने कांदा वड़े मारती। घर हूता या पाणी कड़ा वाला ये ना कांदा क्यारा को। लो बे, वई तो बे पाणी तो काढणो पड़ेगा यार ये। अरे भाव वई जागा, मो याद करोगा थी याद। पूरो गाम तो घर हूतो न मो या पाणी उगड़्यो नी उगड़्यो नी कूड़े लीने ही। कांदा करी जा कांदा। अरे लिपण का भाई जी, ज्यादा उठाओ मती। अरे गाम वाला हुत्ता तो हुत्ता रेंदो होणा है। अरे कांदा को भाव आगा नी, पूरो गाम देखेगा आपड़े आड़ी। मारे पीरे भी कांदा कोनी अतरा एलके, वी 10-10 वीघा कांदा वाता तो उन्होंने वीघा खान का वाया है। ना आपड़े गाम में थी बताओ, पोर हर घर कांदा था, एलके दो पांच जना ने वाया है। अरे काम कर लो, उठाओ मत। काय कांदा क्यारा तो पूरा भरिया, ये कणी साले आ गई, हड़े गया तो। अबे कटोरी ने बाल्टी लीने बूझ जी भले, अणा क्यारा में थी पाणी खाली वे। अरे लिपण का भाई जी, आगे मुंडे क्यारा फोड़ दा थोड़ा थोड़ा। सब पाणी नी वेल में थी वीने सब बाहर खड़ी जायो। एक घबरे रिया शा। करे प्रभु, करे कांदा घणा पाई दिया, करे क्यारा पूरा फोड़ दिया। करे कम पाणा था नी आना है। हाँ, आओ काकोशा हो, आओ, आओ, थाई कमी थी, आओ थी। मारे कूड़ा घणा भरई गया, वे मने मोटर ही तोड़ लिया, अबार थोड़ी देर के भले। ये कांदे घणा हुके रिया, नी भले पाया मने हो। आओ शा, और काई कमी बताओ आप। करे प्रभुड़ा, मारती मजाक करियो कर तू। कोनी, कोनी, मजाक को ठेको तो थाने ली रखियो, मैं तो करी नी सका। अरे प्रभु थारो भलो वे, थने मो कांदा की कणी दी कोनी, जो हऊ रियो मने वई कोनी। नी तो वई लेतो मु तो मारे ईज हालत वेता। भगवान थारो भलो करे दे, कि वन टेम तू मु नटी गयो ने मु वंसी गयो। कायो काकोशा, थाने कांदा नी वाया? ओ मारा बा, कायो थाने तो खेत छोड़ी मिलियो तो कांदा भले ने। कायो कही थी कणी लीने लाता मोल वाता के। एलके भाव घणा आगा। अरे, एलके कांदा 100 रुपया थी कम नी विकणा है। नी तो मु थाने साफ कही दूं। खावा भले कांदा मारे खेत में ले जावन दूं ना, हाँ। काय लाड़ी, घणी माहिती पड़ री काय थो तो? 100 रुपया घणे के कांदा भाव? ए नानी, कांदा रोड पे फेंकना पड़ेगा, रोड पे। मालूम कोनी पोर की बात। तू तो रेवा दे, खावा की बात करे, मारे के दांत दुखे तो कांदा खाऊंगा हूँ। अरे, भले कांदा 200 रुपया किलो विके, तो ही मारे तो कांदा नी खाणा। यहाँ लसणा भाव तो हिंदे आना है कांदा ऐसा। अरे, अने मो एक महीना थी कांदा कांदा की की ने मारे थी कांदा सोपाई गया। ने थी मत सारे लागजो। कटे थाई पड़त जगह है, उनमें थी अगाता भले गहूं वाई लीजो, सणा वाई लीजो, भले कई वाई लीजो, पर कांदा वाजोज मत। लिपण का भाई जी, जतरी बुराई करनी ने कर लो, कांदा भाव आगा ने मु थाने बताऊंगा, पसे कूंगा मु, के कांदा हऊ रहता है कि सोयाबीन हऊ रहता है, अबार तो जतरा उस्सा निस्सा वेणा वे वई जाओ थी। काय, हाल तो थो अबे उम्मीद है कि कांदा वेगा ने 100 रुपया किलो विकेगा? कांदा पैदा ही नी वे। भाव तो बाद की बात है, जब आपणे खेत में कांदा वेगा ही कोनी, तो वेचवा कई जावांगा? कई आगे लाडू बांधी बांधी ने वेचांगा गारा का? सीधा पाणी काड़ो ना क्यारा को, कांदा कई तरी नी वे। सब वेगा, हाँ सा, कांदा वेगा ही। ने वीघा का 50 कुंटल कांदा खड़ेगा कम थी कम। नमस्कार दर्शकों, अरे आप कमेंट करने बता दो, मारा कांदा की स्थिति वेवा हरी कोनी, ये खत्म हुई जागा, ने वई भी जागा तो भाव आगा के रेगा। और हाँ, मो भी कमेंट करने बताओ, कांदा की जगह खाली पड़ी है, उनमें कई वाऊं।